Nalnik o yol iyol ti'j te kab'e' txkup, jun xhiky tuky'i'l jun kyej. Te qchman ojtxi' ntq'uma' toq qa te xhiky at toq te twaka'. Yaji o tz'ik' ojtxi' ikxjani. Jun el jun kyej o xik tqani' te xhiky: Swatz jun awaka' te nmajen, o jawex nswa' nwi'. Ikxji o chin okel wetz tb'anil, chi te kyej, o xik tqani' te xhiky. B'a'n, chi te xhiky. O xik tswa' twaka' tmajen te kyej. Te kyej o jax tswa' twi'. B'an tb'anil awaka', ajna'l tb'anil wetz a'in tuky'i'l awaka', chi te kyej. Yaji o xik oqelan te kyej tuj k'ul b'ix o kaj tiyon te xhiky. O wex te xhiky q'ij b'ix o wex taq'b'il te tiyon, ya k'onti'l o pon te kyej. B'ix o xik oqik junele'x te kyej tuky'i'l te twaka' te xhiky. Ikxji chkajlen kye xhiky k'onti'l twaka', a'e' kye kyej at twaka' ajna'l. Tpakb'alil te xhiky b'an sak' b'ix o qe' eq'i' tzan te kyej.